Kouma nou pou refer viktwar lor zot Covid-19? Kouma nou pou refer viktwar lor zot Covid-19? Fer viktwar lor Covid-19, li pou dan lavantaz tou dimoun. Donk, nou pe fer enn zefor pou dan lavantaz tou dimoun. Nou pe esey sov letou ansam. Nou fer enn zefor pou esey sov letou ansam. Lane pase, nou ti fer enn kanpagn, nou ti fer enn kanpagn lor Facebook, lor YouTube, e nou kanpagn ti port so fri. Nou ti fer enn kanpagn pou anpes bann clash ant lapolis ek lepep. Nou ti fer enn kanpagn pou nou gagn bann ed imaniter pou bann dimoun pov, e mem gouvernman finn reponn pozitif. Zot ti partaz bann komision dan bann stasion lapolis, e osi ti donn bann ed finansie. E nou ti demann pou bann ONG gagn WAP pou ki zot kapav kontribie, aport zot soutien dan bann ed imaniter a bann Morisien. E answit, nou ti vini avek, nou ti amenn enn bann stratezi, e avek ed divinn, nou ti fer viktwar lor zot Covid-19. La, kan nou pe trouve ki gouvernman e lopozision, zot tou pe esoue fas a bann sitiasion, donk li konsern nou. Nou pe revini avek bann stratezi e bann priyer e avek sinserite pou ki nou kapav fer viktwar lor zot Covid-19. Nou trouve ki Covid-19 pe ogmante an se moman, se parski bann tes PCR pe ogmante dan bann rezilta pozitif. Pou nou fer Covid-19 diminie, se ki fodre bann tes PCR, nou gagn mwins tes pozitif. E zot finn trouve, mo finn fer enn kanpagn resaman konsernan tes PCR. Zot pou trouve lor mo YouTube channel, lor Lavwa di Pep Moris, zot pou trouve ki mo ti fer resortir ki konsernan tes PCR, mem inventor, selwi ki finn invant sa tes PCR la, finn vinn dir ki zame ti fer sa instrument la, sa apparatus la, pou test oubien pou detekte Covid-19. Se enn tes ki detekte bann genetic material. Anplifie, zot anplifie bann genetic material, e answit, si ena bann prezan bann genetic material, lerla li donn enn rezilta pozitif. E mo finn met video, mo finn dir zot kouma ki dan Angleter e dan plizier pei dan lemond, zot finn fer manifestasion kont sa bann fos tes PCR la, ki donn ziska 80% bann fos, false positive. Sa bann video la, zot pa pou gagn li lor YouTube, zot pa pou gagn li lor Facebook, boukou sa bann video la, zot siprime, zot pou gagn li lor bitchute.com. Bitchute.com laba, bann zournalis, al zet enn koudey laba, al aprann enpe bann linformasion ki petet zot pou trouve dan enn lot nouvo lemond pou zot. Parski la, se enn sel lemond, diktatir l'OMS, diktatir medikal, se bannla ki pe vinn inpoz sertin bann kondision azordi, e ena ankor bann kondision ki bannla pou vinn inpoze, zot vinn zis inpoz kondision la, apre zot kit nou trankil, zot ale. La, kan pou ariv enn moman, kan pa pou ena kas pou pey dokter, kan pa pou ena kas pou pey lapolis. Eski, si tou lapolis gagn Covid-19, pran tou lapolis met dan karantenn, eski se enn solision, an? Si tou dokter gagn Covid-19, pran tou dokter met dan karantenn, eski li vremem enn solision? Donk, reflesi bien seki zot pe fer. Bannla pe vinn inpoz enn bann diktatir medikal, e ou trouv avegleman bann mouton pe ale, pe al dan bann labatwar. E nou finn dir ki dan sa bann tes PCR la, ena ethylene oxide. Ethylene oxide, enn parmi bann sibstans ki, premie ki fer gagn kanser. Nou finn dir lor sa video la, nou finn resi upload enn video lor nou YouTube channel, kot ethylene oxide, al fer enn resers lor ethylene oxide. E ou finn trouve osi ena bann testimony, bann temwagnaz ki apre vaksinasion, apre vaksinasion, bann tes PCR finn donn pozitif. Finn gagn bann dimoun, kan ena fer tes Covid-19 avek zot, tes PCR finn dir pozitif. Pourtan, zot fek fer vaksinasion. E zot kone osi ki ena bann dimoun, apre bann ki finn fer vaksinasion osi, zot finn trouve ki ena bann dimoun finn mor. E dan Austria, dan lakour Austria, zot trouve ki lakour finn rann enn verdik ki sa tes PCR la, li invalid. Tes PCR, li invalid dan lakour Austria. Donk, pou nou fer enn viktwar kont Covid-19, seki nou bizin fer enn viktwar kont sa fos tes PCR la. Mo repet li, viktwar kont Covid-19, se enn viktwar kont sa fos tes PCR la. E kan nou pe trouv bann politisien e bann intelo pe vinn inpoz inkonsiaman, dan bann ignorans, zot pe vinn inpoz sa bann fos tes PCR la lor lepep, e so bann konsekans ki vinn apre. Donk, nou bizin fer enn kanpagn e nou koumanse avek non de Die, a lui lapwisans e a lui laklemans. Donk, kifer nou met Die devan? Nou met Die devan, dan 100 konba, nou pou fer 100 viktwar. Mo repet li, kan nou met Die le Tou-Pwisan devan, sinserman, nou met li devan, dan 100 konba, nou pou fer 100 viktwar. Donk, premie konsey ki mo pou donn zot, se ki zot bizin manze e bwar bann bon kitsoz. Manze, bwar, kone ki zot pe manze e kone ki zot pe bwar, e fer bann exersis respirasion. Parski atraver sa sistem mask la, e nou ena enn video, mo pou gete si mo kapav upload li, kot enn ponpie dan Lamerik finn fer enn tes, finn montre nou kouma li afekte, kouma li afekte nou respirasion, loksizenn, kan nou pe met sa mask la. Bann, ou trouve, sipozeman bann fact checker, bann fact checker, zot vinn zis one side information. Zot vinn verifie zis, kan ou pou amenn bann kestion kont sa diktatir lor OMS la, bann la vini kom fact checker, zot vini, zot vinn dir ou kouma non, zot finn fer enn tes, ki zot vinn get dan bann laparey, zot finn trouv, dapre zot tes, ki loksizenn level dan ou disan, li pa finn bese. Sa zot largiman, me sa ponpie la vinn fer enn tes direk, montre ou, kan ou pe respire, komie loksizenn nou pe respire, komie poursantaz li, montre ou la, kan ou pe respire, komie poursantaz loksizenn ou respire, e kan ou met sa mask la, komie poursantaz loksizenn ou respire, li fer tes la avek bann latest instrument. Donk, kan ou pe met sa mask la, e osi bann mikrob, olie ki bann mikrob la, ou, kan ou pe expire normalman, ou pe kapav tir bann mikrob la, bann mikrob la, li reste, ou gard bann mikrob la, donk ou respir li, letan bann la fer sa tes PCR la, lerla ki li detekte bann genetic material. E ou manz bann legim, bann fri, manz bann legim, bann fri, bann organic food, e bann miltivitamin, pran bann miltivitamin, sirtou vitamin C. Earthing therapy, ankor enn fwa, earthing therapy, konekte zot avek later, avek later, bann later pir, kouma disab, kot lamer, konekte zot, mem si zot pa pe gagn tousala, zot pe gagn kontak avek enn pie, zot pe kapav trap enn pie. Sa ki li fer, li discharge bann excess harmful radiation dan zot lekor. Parski nou lekor li konstaman, konstaman li pe gagn, li pe bonbarde par bann radiation. Tou pas atraver nou lekor, wifi, bann frekans FM, tou pe pas atraver nou lekor, zot pe pase, nou lekor parfwa li azir kouma enn antena. Donk, nou bizin discharge tou sa bann excess harmful radiation la. E osi, ankor enn fwa, mo dir zot, se gargariz zot labous avek delo disel ou avek delo, met enn tigit vineg ladan. Zot gargariz zot labous, zot lagorz, zot pale, atraver zot pale, zot tir tou bann genetic material dan zot pale, dan zot lagorz, zot gargarize. E sirtou, avan zot fer tes PCR, gargariz bien, si zot pena mem delo, delo mem. E apre, kan zot fini fer tes PCR, zot kapav gargariz avek delo vineg, pou zot tir sa bann ethylene oxide la. E si zot pa pe kapav sa osi, seki zot fer, kan zot fini bros zot ledan, sa dantifris ki dan zot labous la, zot gargariz zot lagorz, zot gargariz zot pale, zot gargariz bien. Donk, avek, e zot servi delo plizier fwa pou zot kapav tir bann fluoride, pou ki sa pa al desann dan zot lekor. Donk, nou fer sa bann stratezi la e nou pou trouv rezilta pli devan, kan nou fer enn zefor avek sinserite, avek ed, kan nou gagn ed Die le Tou-Pwisan, e zot pou trouv rezilta. Ankor enn fwa, zot pou trouv rezilta dan larealite, kouma nou pou fer viktwar kont zot Covid-19 ansam avek Die le Tou-Pwisan, e answit, anfin ki nou tou ansam, nou kapav selebre laglwar e fer eloz pou Bondie, le Tou-Pwisan, e pou ki sa nouvo viktwar ki nou pou fer ankor enn fwa la, e anfin ki tou kredi vinn pou li tousel, parski se li ki donn nou bann ide, seki kan nou konekte avek li ki li donn nou bann ide, kouma nou pou fer pou nou kapav fer enn viktwar lor zot Covid-19, parski li konsern nou la. Zot pe trouve sa, li pe grandi, li pe ale, e bann la pe vinn inpoz enn bann mezir, zot osi, zot pe vinn inpoz enn bann mezir, apre zot pou al trouve ki li wrong. Kouma mo finn dir, lockdown. Konbien tan zot pou kapav fer lockdown? Zot sistem ki zot finn mete zot mem, zot mem ki pou afekte an premie. Se gouvernman mem ki pou afekte an premie kan pou fer lockdown. Answit, lopozision. Answit lapolis mem, answit dokter mem ki pou lockdown. Mo pe dir, si lekonomi pa pou roule, pa arive enn moman pa pou ena kas pou pey zot. Donk, eski zot finn pre pou sesi? Donk, eski sa bann mezir ki zot pe pran la, so konsekans ki pou vinn apre, zot finn mezire, zot finn esey kalkile bann mezir, bann outcome ki pou vini? Zot finn kalkile? Non, zot pa finn kalkile, zot pe fer trial. Answit, kan zot pe trouv li pa pe marse, zot pe bizin azir otreman. Donk, reflesi bien avan zot pran bann aksion. Nou, nou pe fer zefor pou ki nou sitiasion pa anpire. Dayer, depi bien avan, mo ti pe dir, dimoun pa finn pran konsiderasion. Mo dir zot kouma nou ena bann danze a lorizon. La, mo pe redir zot ankor enn fwa. Seki zot pe trouve la, li reklam. Sa se introdiksion. Pli devan, manze pa pou ena devan. Pli devan, nou pou gagn problem, manze pa pou ena devan. Zot pe dir ki zot pe fer gran, gran akor avek Lenn. E kan ou pe trouve, bann la, avan ou aste enn kiksoz avek Lenn, ou bizin pas par dolar. E dolar pe deflate, pe deflate, bann la pe fer dolar vinn monopoli, kas monopoli. Azordi, zot pa finn kapav fer enn akor ki zot pe kapav trade directly. Zot pa finn kapav fer enn akor ki zot pe kapav trade directly, zot pa finn kapav fer enn akor. E nou va trouve demin kouma gagn problem dolar, kouma gagn problem avek dolar, kouma dolar kolaps, donk nou inportasion, nou exportasion kolaps, nou nepli kapav inport manze bwar. Donk, tou sa bann danze la pe atann nou a lorizon. Donk, se pou sa ki nou konserne nou tou, nou bizin fer nou zefor a la limit di rezonab e di posib. Nou sey fer zefor pou sov letou, me si lamazorite dimoun, zot pe oule swazir pou et mouton pou al ver labatwar, lerla nou pou sov zis bann ki finn et eklere, nou pou sov zis bann ki finn pran konsians, nou pou sov zis bann ki oule et sove. Donk, pas lemesaz partou, nou finn fer enn zefor pou nou fer viktwar, e zot pou trouve, avek sinserite, zot pou trouv rezilta pli devan. Seki mo finn dir zot la, sa bann konsey ki mo finn donn zot pou nou kapav fer viktwar lane pase, si nou ti fer sesi e nou ti fer viktwar, parski kan mo ti vini, mo ti vinn avek sinserite, mo ti amenn enn bann konsey pou nou fer viktwar kont Covid-19. E ankor enn fwa, nou finn vini, nou finn amenn enn bann konsey, nou finn dir manz bann bon manze, bwar bann bon, bwar delo boukou, bwar delo boukou, fer exersis respirasion, earthing therapy, konekte zot avek later. Konekte zot avek later, poukwa? Pou zot discharge bann excess harmful radiation dan zot lekor. E gargariy souvan defwa zot labous, zot lagorz, zot pale, tir bann genetic material ki kapav al dan bann tes PCR la. E mo pe demann avek bann ki pou fer tes PCR, tcheke bien, parski nou finn trouve, ena enn bann foto nou finn gagne ki lor bann tes PCR, ena finn marke positive control, ena negative control. Lor tes PCR la mem, ena bann ki marke positive control, ena bann ki negative control. Donk, zot bizin fer bann tes lor sa bann tes PCR la mem. Atansion, bann tes la, zot pran li, zot pe fer tes, fer bann tes koumsa, gete si, si nou pa pe teste avek dimoun, nou pe gagn rezilta pozitif. Zot fini kone sa bann tes la, se bann fake tes. Bann fake tes. Donk, ki nou finn dir, kouma mo finn dir konsernan tes PCR, mo finn souleve plizier bann pwin. Ena bann video ki mo finn mete, ki ena enn gran problem konsernan sa tes PCR la mem. E mwa mem, dernyerman, mo ti poz zot enn bann kestion konsernan tes PCR. Eski ena enn dokter ki kapav vinn prouve dan Lil Moris ki sa tes PCR la, li detekte Covid-19, e zot pran trwa sample, trwa sample ki zot finn detekte kom pozitif, zot vinn lakour, zot vinn prouve ki sa se virus Covid-19. Virus Covid-19, li bizin idantik. Isi li pa kapav, isi nou gagn trwa tes pozitif, me selman kan nou pe al, kan nou pe tir foto la, nou pe al devan lakour, kan nou pe tir foto, nou bizin kapav microscopic picture, nou bizin kapav tire. Nou tir foto la, nou amenn devan lakour, kan ou pe gete, ou retrouv enn pe gagn tre moustik, enn pe gagn tre mous dimiel, enn pe gagn tre mous zonn. Lerla, donk, ou pe trouve seki bann la pe fer, se pe fer enn gran scam. E dayer, dan kote lasante, ou finn arive konpran ki ena boukou scam ki deroule, boukou scam ki deroule, ki bann la fer. Bann la fer bann gro, gro biznes avek dimoun, bann gro, gro trial avek dimoun. Imazinn zot, me ziska zordi, zot pa'nn kapav fer enn vaksin kont kanser. Zot pa finn kapav fer enn vaksin kont HIV. Kont boukou bann malad, zot pa'nn kapav fer vaksin. Swadizan vaksin, malad pli mortel ki ena, ki zot finn ferm partou sa malad la, zot finn gagn vaksin. E aster vaksin la ankor pe fer ar dimoun, kouma pe met sa ar dimoun, dimoun pe al fer tes, pe regagn Covid-19. Me ki zot pe fer avek nou? Zot pe fer trial avek nou? Bon, donk, nou, nou bann etremin, nou pa bann animal dan bann park, pa bann poul, oubien bann bef, bann vas dan bann park. Donk, nou mem bann etremin, pa vinn fer sa bann tes la avek nou, pa vinn fer sa bann lexperyans la avek nou, e ni vinn fer sa silent genocide ki zot pe fer avek nou la. Donk, nou fer enn zefor, nou, pou fer viktwar lor Covid-19, afin ki nou tou kav sorti gagnan. Nou fer enn viktwar, afin ki nou tou kav sorti gagnan. Nou fer nou zefor, nou tou, nou sey sov letou. Me si letou, zot tou pe, lamazorite pe rod al kouma bann mouton dan labatwar, donk, lerla nou pou bizin fer zefor pou sov zis bann chosen one. Fer pas lemesaz partou. Mo remersie zot tou depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.